Beramian tuh sewajarnya aja. Cuman ada batasannya. Ada batasannya. Jangan sampai habis duit, tuh habis duit di bejalanan aja duit. Mungkin. Naktir binian sana sini ya. Kan mancak lah terang-terang. Emak. Oke, kita baca. Dari Kada terlalu terlihat. Iya, dari itunya pas. Dari Apanya yang pas? Aduh, ay, ay. Kenapa harus itu? Halo, jadi di konten reaction yang hungang aliknya, buan ikam di situ apa kabarnya? Ih, aku malu deh. Ih, jadi aku di sini konten reaction pulang. Jadi maulah konten dua kan, yang sebelumnya tadi konten pina kaituan. Ini pina Jadi kita kainian, pina kainian. Oh, hungang. Jadi kita mereaction di sini, buan ikam kayak apa kabar di sana. Jadi komen kaytu nah, bagus saja kah? Buan ikam kangen kah kayak apa, tantu kada bila kangen sama aku kan. Jadi aku nih mau PD sedikit, cuman sadar diri aja kaytu nah. Ya. Jadi kita di sini kada panjang lebar, banyak pander do penting ini, kita langsung ke video pertama kalo, let's go. Nah, ini video, anjay. Pertama. Bocil cuy. Kangen, ada kawan. Hayai. Ayah. Coba. Kawannya ayah. Oh. Jadi lah bocil-bocil ini mengalahkan kedewasaan-kedewasaan zaman now. Kasan tuh hak ya ini. Nah, kayak itu nah. Aku bilang anak komen apa kan, mudahan bahagia aja gasan orang dalam video nih. Jangan panjang umur aja. Umur. Sehat-sehat dengan ya. Oke, anaknya next. Sadar. Ah, mati ketu. Oh, pulang. Nah, si kuat ya. Ya, anu nih live anu lah TikTok IG ya. IG nih. Oh, live IG. Iya. Maka mengaruh leh. Ikam gasan orang yang live-live IG, tolong berhati-hati. Anak ngantuk tuh guring, jangan, live tuh dimatii lo. Jangan udah kayak bakatarusan kan, jangan-jangan itu beliuran. Itu kada titikan ya teh. Suara ini lah. Ada pang. Ya. Biar cantik terus. Oke, nextnya. Banjar nih banyak sungai, jadi pian jangan heran banyak baung lawan buayanya. Bah, nyata dah banyak banar. Oke. Gasan, ini siapa nih? Ini gasan lakian binian. Lakian pang kebanyakannya. Iya, nih Banjar nih pinanya. Banyakan sungai jar. Ini kan bukan biawak, eh, bukan baung lawan buaya yang di banyu, Darat. darat. Kita di Banua ini kan terkenal dengan seribu sungai. Ayo ha. Gasan buan ikam jangan tapi jadi baung lawan buaya kayak itu nah. Baik-baik. Jadi biawak ya. Mitos apa fakta wanita kalau ada duit urusan apa aja beres? Ba eh. Siang, siang. Jam berapa ini? Lihat nih. Ayo, ayo, bangun, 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 bangun. Udah siang, udah siang, udah siang. Udah jam berapa nih? Ayo, bangun, bangun. Udah waktunya kerja nih, bangun, Bang. Oh. Ngomel aja. Tutup lagi. Yang penting ada duit aja. Emang kayak itu kah binian tuh nah? Ini sesari-sari kayak binian mun diberi duit ampe. Iya. Aku kan kada tahu, iih. Tapi aku tahu, iya. Asal cukup tahu aja. Oke, next. Nauranya pintar lah. Bilanya pintar berarti kada boleh lagi gitu lah. Bilanya gitu lagi kan ibu sayangi lagi lah. Anak kan disayangi dulu lah. Iya, ibu. Iya, aku ibu. Disayang terus kan, iih. Mun pian menyayangi ulun, ulun sayangi balik kayak itu nah. Tambah lagi. Kata-kata pulang nah. Pada sibuk cari ayang, kita mah sibuk cari jalan yang gak ada razia. Asli, kan bujur. Kita nih lagi apa, musim-musim razia vaksin. Vaksin. Tiap hari. Makanya cuy, lengkap-lengkap kayak itu nah yang belum vaksin, vaksin, iih. Ya sudah vaksin lah. Anjay. Ada. Insecure, aing. Bunga sebenarnya kita ulangi sekali lagi nah. Aku katuju melihat nah, maaf ya lah. Nah, bunga sebenarnya. Itu mahayal nah. Disadangi mahayal. Ya ada nang niga aja bang. Di IG aja. Aku nih. Iya, iya, beliuran gini-gini. Aduh. Aduh, woi. Binian pulang nah. Chill Funky Remix. Iya. Masih aman ah. Masih aman. Aman. Masih aman. Dari body-body aman. Dari Kada terlalu terlihat. Iya. Dari itunya pas. Dari Apanya yang pas? Ah, dari, oke, kameranya. Oh, kameranya. Kameranya pas ya lah. Ambilannya pas gitu. Berantem lah dibuatnya. Oke, next. Emak. Oke, kita baca. Hubungan yang cocok tuh biniannya hemat, lakiannya kada pamalar, biniannya manja, lakiannya lucu, biniannya pian, lakiannya ulun. Anjing. Asa pinandu pang nah lawan laki. Aduh, lakiannya ini udah kisah anu coba. Tamban camuh tuh. Tamban camuh. Nih, ini kan tabarengan orang Tamban nah. Ini kawannya. Asa suah aja melihat gitu nah, asa suah tetamu. Iya. Anu, gasan orangnya yang di video ini dikukurangi kayak itu nah. Disesadangnya. Kita kata-katanya nih nah, kita react tuh itu mareact videonya, biniannya hemat jar, lakiannya kada. Iya. Pamalar, biniannya manja, lakiannya lucu, biniannya pian, lakiannya ulun. Aduh, kanak ikam. Sadar diri kawan ai. Ayo. Oh, ini, ayo, anu, apa, ada aja. Menyawer, menyawer. Aku sama pengambilannya nah. Dari anu, pengantinan kan. Nah, ini beri duit kan ada kan ya, jadi kita keluaran. Nah, ada duitnya kah kada kan, ada duitnya nih. Orang bilanya Bilanya menurut kita umpat bejoget parak bebinian. Iya, menyawer loh. Ih. Suara lah apa kisah? Bermodal dong, walaupun 2000-an kan. Iya. Tapi di belakangnya harus 100.000. Tapi pas parak habis, dijauh lagi kaytu nah, kada rugi banyak kan. Sesat. Apa nih, yakin bapaknya nahan ketawa? Oke. Ya, dan panjang umur ding. Oh, ini kisah Bismillah. Bapak, oh, abahnya nahan tawa kisahnya. Pina polos bener ai adingnya nih. Mana lagi? Oke, iya. Penyatuan. Iya, sabar bapaknya. Iya. Kadang-kadang bisa anak banyak tuh begitulah. Yang kami tahu dari melihat film-film video lah, tapi kami belum berpengalaman pang. Tapi kam anak-anak berapa? Ada. Belum main-main lagi nih. Ya, kata kawan next. Abahnya dulu. Kata-kata pulang. Kukawani ikam sampai rasa trauma ikam sembuh. Nanti soal siapa yang ikam pilih itu urusan ikam, aku kada memaksakan. Dewasa nih gitu. Dewasa, ya. Tapi backgroundnya ni kendaraan parkirannya apa maksud kayak itu nah. Dari kata-katanya ini bagus lah. Asal jangan mudah kayak ada maunya. Mengawan tuh mengawani bubujur tulus membantu orang. Jangan mudah nang ibaratnya tuh pandir wara anjing. Woi. Udah kayak ada getar-getaran sampai ke sini, kita apa yang bergetar. Terlalu mengangkat lah. Terlalu mengangkat. Aduh. Ini kan ceweknya. Yang nonton kan ceweknya. Aduh, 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 aku tuh aduh, bingung, aduh. Jua kalo mereaction nah kayak ini kan apanya yang direaction? Apanya yang kita perlu bahas? Pina anu, pina anu kayak itu nah. Bingung. Backgroundnya bagus pang nah. Kada, iya, pokoknya tambahi lagi. Apa videonya tambahi lagi. Apa ini? Wih, guring aja kah? Ah, manaan kita malam ini? Gitu ya. Malam Minggu. Aduh. Apa? Menyuruh berjalanan kisahnya kan duit nih. Sombong amat. Ini mungkin begaya ya lo, becanda jua. Yo hai kam. Urang tuh di gasan lalakian lah, bila ikam banyak beduit tuh ditabung. Jangan beramian melulu. Beramian tuh wajar aja, maksudnya tuh kayapa, maksudnya beramian tuh sewajarnya aja. Cuman ada batasannya. Ada batasannya. Ya itulah. Jangan sampai habis duit, habis di jalanan aja duit. Traktir binian sana sini ya. Duh, hai, kam bancak lah, terang-terang. Ucil Funky Remix. Wow. Nah. Iya. Biar aja pang kita next. Ini umuran ikam kayaknya nih. Kayak pinandu kayak itu nah, tapi siapa? Kayaknya lain orang Bandung pang, karena ini orang luar pinanya. Oke, next. Mana eh lawan Alpi jua? Siapa mah dulu? Siapa? Ada pinandu. Oh, nang badastar. Iya benar. Mana? Dastar. Oh, pina mana? Hapus ya. Mana lah hai. Pian mancit awan. Kada. Ini ada. Nah, ini warung jeble, kita ulangi lagi, kita kada paham nah apanya pandirannya. Mana eh lawan Alpi jua? Siapa? Ada pinandu. Oh, nang badastar. Iya benar. Nah, yang, oh. Pokoknya inya membahas seseorang gitu, tapi biniannya tuh kada paham. Kami di sini kada paham. Kan video tuh mudah kada bakatalahan pang, jadi bingung kami. Aku handak batakon gasan buhan lakian. Mulai ikam pamulaan bisa pacaran, udah habis berapa juta ikam duit gasan binian? Nah, nah, itu. Tuh, pikirakan ikam, jakanya ikam tabung, hudah kawa bebini. Iya lagi ya. Tapi kada buhan ikam haja pang, aku gin kaya jua. Nah. Aku bilang kada kaitungan haja hudah. Ikam memadahi urang. Tapi ikam kaitu, tapi ini bujur pang, inya Berarti ini sadar, ini iya sadar, sadar. Bujur. Mengisahkan pengalamannya gasan orang-orang yang sebelum Yang masih mau pacaran nih. Iya, belum tecabur ranah ke sini kan kisahnya. Bagus, bagus, bagus. Jangan anu lah, jarinya lah, jarinya lah, jangan jarak. Oh, warung pulang lah. Yang patah hati tangannya di atas, nyesek ini lagu. Jadi kayak ini leh. Sama-sama. Jadi kayak ngepas gitu. Nah, pelakunya aku udah tahu lah, ikam dari mama ikam. Ini kada kelihatan bini kah pacar kah ini? Iya, aku udah tahu lah. Sabar ai. Aduh, tapi gasan anu mawarung nih lah. Masukku nai mawarung nih. Hiburan gasan yang belum bebini yang pantas. Kalau yang sudah bebini menurut ikam ada aja bini di rumah. Ada aja bini di rumah. Tapi anak mau berasa aja. Nah, ada ya. Rasa kopinya kah atau rasa apa aku kada tahu jua. Iya aku takutan-takutan pak, udah takutan jua komen kaytu nah. Ucil Funky Remix. Aduh, ai, ai. Kenapa harus di situ? Kenapa harus ke situ? Apa harus di sini? Kenapa harus? Kenapa harus di sini? Kan ada tempat lain. Ini kan basah. Kalau pina basah HP-nya. Minta gugur HP tuh. Open BO kan maksudnya bisnis online. Siapa tahu bininya kan, iya, kada bisa pang. Open bisnis online sabunnya mungkin promo sabun, promo, promo sabunnya atau iya kita kan kada tahu sama baik aja. Ya kalau ni aku nih bingung lah gini. Buhan ikam di sana enjoy aman jawabannya. Jadi buhan ikam di sini ambil yang positif, yang negatifnya anggap begayaan aja. Nah, jadi jangan terlalu serius hidup tuh kawan jua, kada baik jua kan terlalu serius, terlalu serius. Ikam tuh manusia tuh lah terlalu serius. Kada mau takurihing, kada kawa dibawa begaya, ya nang udah kayak ngalih aja mencari kawan, ngalih pas aku yang mana nih. Jadi jangan komplain ikam di komentar. Jelas lalu di pembahasan. Masih beramian haja kaytu buhannya kan aman enjoy han baruku kopi. Ya jadi mungkin sampai sini aja video kali ini nah. Kita lanjut. Kayak nang bahasa pulang kita lah. Episode anu, episode next time. Bahasa Inggris juga. Oh, hungang. Mungkin sampai sini aja video kali ini. Jangan kada ingat jua like, comment, dan subscribe. Terima kasih buhan monster menonton sampai akhir. See you the next meeting. Bye.